Saudara-saudara yang terkasih, judul renungan kita hari ini, diuji, dimurnikan. Ole dadigu, takala daate patatabukan ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube pa ne KB TV Panewe Wejewa. Toma bata rengena li na Mori dana ne lodo, mai da kata dengi pande wali barana kata waige li sabaya da, ta sabaya. Mamalangi langtaka go manawara mo eka gaina tiltole kama u Mori, bo karawa kabe bia malodo mono gede lapata ne lodo. Neti na Mori tuke tidi mono bara mo gai kama rengena we li ia li kuala lugu lima go. Toma bama renge po we, yako manyang mamtua kanya enga na tadana mayata yata. Jadi kaki buma rengo ene li, ia li kuala mo, kamatalo e pampakako tiltole kama ia buata, ia buata. Mapadege, bata mongkaduka nama, taka mawaigi nyang mamtua, da mongkaduka na kanya papanewe, lapata kadauka tiltole kama ia buata, ia buata. Renge ma li sabaya ma, tauda ma di doku menuk denga ma, lapata kadauka ku u Mori ma amilate wala ma darkoko. Amin. Ole dadigu, li na Mori parenge da ne lodo, tadeke wage wali buku renungan wasiat, ne katowa na luguina we, panunga papamada. Wali kitab Mazmur, kawuku 66, mata 8 toma 20, takana paetap tadat ne lodo, luguina we. Balenga yo dona anunga ma o Ala, apamada, apagaima perak. Ole dadigu rape na Mori, waigena ia padou papiliwai, nyawe papelewaie angarana gaji. Waiwi na ia ata, luguina we ngarana John. Mono waiwi na ia olena, pamando atau papanunga kaina, lapata pantama kaina ne padou papiliwaina. Bali nawe, dana pangeda pongki ge, nakame ata papanungana. Na pawili ge dandua, gaina onda kana eruna, wali ne papiliwaina, luguinange. Batora tapi ataka wana onda John, na karoduka we atena. Nyawe kaamiwi na olena barana, luguinange. Dana ramikiwe, neti bata dadi atandua ate. Kalalu koge, na poda bage ne hinane. Pa olena, ne eda papanungada, gai katamada apagaina perak luguinai. Hida pateki dangwa ua opikiwe, ne karoduka ate papodana. Taka waige dua nawe, pana podage. Ole dadigu rape na Mori, li na Mori paetap tadat ne lodo. Pemazmur na aido kua ngaranduka na ata apawai, gai ka deika Iala luguinange. Ne paaindo mono palaiko, na dadi we mono timbu nawe, da oro kida ngarakua kanuru, tuba pontana padeiba. Taka walige, ne panunga mono pamada wai, pakaloga, kawali barana Iala, papodage tiltole kada. Aromata na pemazmur, na pagaige perak papamada, kana rami, lapata kamanguwelina luguinange. Pemazmur na pamalangi we dua ate kalukoko na Iala tidi mono barana, oro nawe, ngaraduka na adadi mono anungawa, nyawi pakadekera waina we toleka, amawena aromata na Iala. Ole dadigu rape na Mori, neti bata pakako we toleka da, na papirakai bawe, bata poda bage panunga wada. Panunga mono papamada wai, amige mono na pagaige, pada deiba wada, a batanda ole atanda, lapata akanisi kamanu wada. Dana dua kiwe mono waige ndrasena ngona we ate. Taka luguinange pemazmur ne lodo. Ngaraduka mo ata awaini Iala, kaniki kui ngaraduka da panunga mono papamada wai, awaina, gailange, kawai kadekera di, pau pakako e toleka amanandi, aromata na Iala, luguina. Amin. Ole dadigu, mai da kata sabaya. Mamalangi go, neti libia likola patodo talara mutidi mono bara ma o Mori, mapadege pada matalo e pampakako tiltole kama, taka madengu ngau mamtua kanya engan todeta baleta mayata yata. Gai pampakako kowe tiltole kama neti libia likola patodo talara mu. Kamatalo e lapata kamawai kandekera ge, neti pampakako tiltole kama. Gai panunga kama gai kamada lugubainama. Gai kamanguwela lugubainama. Nyawe, mawai kandekera ma, neti ba pakako tole kama, ia buata, ia buata. Renge ma li sabaya ma, tauda ma di ngaraduka na doku mono padengama. Makadekera waigi ngarana mani murombo Yesus Keristu. Aca gulisu cako kama. Amin. Ole dadigu rape na Mori, duka kina li na Mori parenge ne lodo. Dupula kage, like we, subscribe, mono peratu ge bara ole atamu. Neti ba peratu ge bara ole atamu, ole kai bana, kako na bi ata na Mori. Maringina.